Jisu Kristo ka armyan pa aro aya, kapyoja pa siiro Pinii mi hempyo kapa sansa, niimpa lukoda mo ngunu miilanja siilo alo niti mi bidu. Siilo ngunu Second King chapter 2 verse 19 simi kakasa. So ludo, the people of the city say to Elisha, "Look, our lord, this town is well situated, as you can see, but the water is bad and the land is unproductive." So, miyu atan prophet Elisha mi lukodo, ngunu ka siika lemba si hempyo aya siido, lekin yasi si tampa lima kachodo, ho kiidi si alia o miilin lama hiila ludo. Hiila luko ankle prophet Elisha molu mi ludo, alo ichi lalim bete. Hiila lukle ho alo molu lalim bibdo. Hoka alo mi butola Pinii mi mo prayer miilala la. Yasi suulin ko piile budo. Ho Pinii jije hiika yasi mi heal miibido. Ho heal miikne lakula prophet Elisha ludo, siika yasi mi talala siilo kiila miyu tar sikin kumake. Ho kiidi te hempyo aya alia o miilin ke no ke lukle jije yasi te kenang-kenang darii lido. Ho alia o tare hempyo aya molu ka kiidi ok miilin lin la miyu atan diila tala dunyadu. Ho simi talala la bilo ka ngunu Papu Fasting Center ka testimony luko ne mi kone hempado. Yupelin koso miyu kone ude hempyo aya kone pencha lala la sukun kunge hetu. Hiika sukun kacho kapa dola yasi tampa lima pa suulin unkantu. Hoka ude ato hempyo erutu, ude ngo ai jija pembe sudu. Siika yasi lo ram tala dula de mala, alo loe Papu Fasting Center so ala prayer request kutu. Hoka anu danu abadana atan prayer warrior atan yasi poi hala lala, hiika yasi o prayer miile bila lala. Siika yasi simi ke sukun tile te darii ke no kuke hiila lutu. Ho siika sitio ka dunu niitampa na prophet Elijah mi henje tiinii hiika miyu te hiitampa anu aba atan ka prayer miinii atan mi henje la mo ike yasi mi bakula sukun tile tu. Sukun tile lala hiika aro roe ya ka kabuje kele jije sukun kenang-kenang darii kula dutu. Ho yasi te hempyo tampyo kula jitu. Hopa sokla kapado Pinii ka miilama ne hangko ne rat nima. Hopa huna jije Pinii mi henje dunu, hiika atan ka prayer kunii niitampa na Elisha ka prayer Pinii ko hempyo ai chachi tiinii. Hiitampa ngunu ka Papu Fasting Center o ka danu anu atan aba atan ka prayer o te Pinii ko chachi lala Pinii larii lala la. Yasi mi heal miibitu, niitampa na Elisha ka prayer mi lala la siika lemba atan ka yasi mi heal miibitu niitampa. Hopa sokla ngunu kapado, jije Pinii mi henje budola kulio Pinii ka miilama ne nima. Ji kunu ngunu ka kiidi apu miyu tani acho amyo niisinii ma atan Pinii ka pulini adi, mo ka ala adindo. Hopa ngunu sokla tagsa, Pinii ka miilama ne nima ke. Ho ngunu ka niina anadon Pinii ko ala lala sitampa lyanko dupa, Pinii ka aroem kapa dupa. Miilanja mi siilo Pinii lyankincho, Pinii ka aroe dokincho. Amen.